Извиняться. И мы это проходили. Клянусь, мы проходили. Неоднократно родители извинялись за то, что пишут здесь их дочери. Цхьа иштта болу нах буй, хӀинца нахана моттар ду иза, цхьа со стороны, тӀе цхьа случайность хир ю-кх иза, допустим, ша цхьа независимая фигура ю иза, йоӀ Нохчийчу хьайеана, юха кхечамо цхьаммо цуьнан комментарий яздина, цхьа шегара жоп луш ю-кх и. Иштта хила йиш ю аьлча, хила йиш ю иза, иштта случайно хила йиш ю иза. Амма вероятность чӀогӀа кӀезиг ю иза хӀуманна. ХӀунда аьлча и болх цхьа просто так беш бац иза. ТӀаккха и вайна юккъехь, хӀинца, обычно и хьайеана йолу гӀазкхий дукхахберш, просто гӀазкхи хьайеана Ӏаш бац уьш, хӀокху Нохчийчу Ӏаш ду-кх шаьш, кхузахь хаза хета хьуна, там, гӀиллакх-гӀуллакх, там, туда-сюда, иштта хила йиш йолуш ма ду иза. ТӀаккха хӀорш цхьа специально хьа а балийна, во-первых, кхидӀа гӀазкхи хьабахкийта цара беш болх го шуна, наблюдать делла аша дика. Именно цара уьш хьакхойкхуш хилар дац. Иштта Нохчийчохь дика ду шуна, хаза ду шуна, хьо ресторан чу яхча, иштта кӀентарш хьуна тӀера ахча дӀалун, короче, мо доброжелательный бу, тӀаккха гостеприимный бу, хӀара ду, важа ду бохуш а. Иштта хьакхойкхуш хилар боху. ТӀаккха иза цхьа шайн хьулла ФСБ чохь, шайн цоман отдел йолуш а Москва дуьйна схьа. ТӀаккха и нохчий талха бан а, бех бан а, цаьргара гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаккха а, цаьргара дин дӀадаккха а вай хӀун лело деза? ТӀаккха гӀазкхи чу бало беза. ТӀаккха иза тахана дуьххьал дина хӀума ма дац иза. Иза хьулла вай начало 90-х, масала, и хан дагайогӀу суна. Масала, воккха ваша 90, 89-м, да, 90-м году школе ваханчу хенахь, классехь примерно 40 саг хилча, шиъ-кхоъ нохчи бен воцуш. Ойла йой, аша мел дукха хилла цара чу бахкина. В центре города, можно сказать, почти шаверг гӀазкхи хилла. ХӀинца дагадогӀу тхан лулахь, хулахь цхьа подъезд чохь, масала, 36 квартира хуьлуш яра, шиъ-кхоъ квартира чохь бен нохчий ца хуьлура-кх, масала, нохчий, гӀалгӀай. КхидӀа виг шаверг аьлча санна гӀазкхи вара-кх, дай. ТӀаккха иштта уьш чу баржича, и боьхалла ерш ю. ХӀунда аьлча вайн и гӀазкхи хаа ма хаьа, и Россия Ӏачарна уьш мел боьха нах бу хууш ма дуй вайна. И къаьркъа мийлар, и зинаш дар, церан цхьа а хӀума даа ма дац, и вайна даже сагга цхьа дин лелош ца хилчий, делахь цхьа нохчалла ду, цхьа дас-нанас дола дой а, цхьа хӀума хуьлуш ду. Амма и нах вайн дукха чу бершча, эцу хӀумано потихоньку стираться хир ду, стираться дийр ду. ХӀунда аьлча уьш ша царна и цхьа шайн и лела Ӏембол дера, церан яц и предел бохуш долу хӀума ду, и доступно хуьлуш бу уьш. ХӀунда царна проблема яц, тӀаккха одновременно, тӀаккха и 1000 велахь, короче, хуьлий. Цаьрца, тӀаккха шайн, тӀаккха зало лела дан. ТӀаккха эцнах хьа а богӀий, церан цхьа гӀиллакх долуш болу нах ма бац вайн хьаоьхуш берш. ТӀаккха хӀокху тӀехь болх беш хилча, тӀаккха наблюдать делла аша, наблюдать там даже хьарам хир ду, и дац просто так хьо самукъа долуш, типа, наблюдать деш хилахь. Амма хӀара болх беш хилча, и хӀума довза наблюдать дан ваьлча, просто так доций кхета. Шайн лакхара дуьйна схьа охьа, шайн программа елла, хӀинца хӀокхо цӀанцаца хьахийна йолу и йоӀ а, цигахь гуш ду иза, цхьа леррина, цхьа хӀун яа динга, матушка, хӀун яа динга бохуша, машена чу и музыка хӀоттийна. Типа, сайн цӀа а ю-кх со, типа, хӀинца и шен комментарий яздинарг, къанзара сама, цхьа кӀант, типа, яздинарш санна боху, и суна и кӀант яздинарг ца хета, цхьа йоӀ ву яздинарш санна яра иза. И комментарий цо юьйцург, цо озвучивать еш ерг. Масала, цхьа нохчичо, да, нохчи йоӀо боху цуьнга, типа, хьайн цӀа а вой, короче, и хьайн матушкаш, и хьайн хӀун яа динарш, короче, и хьайн боьхалла, хьайн цӀа а лелае, короче, хьайн Россия лелае, хьайн ден санна, Николаевка лелае аьлча, хӀан-хӀа, баха цо, ша хьаеана, хьан махкахь лелор ду боху цо иза, шен луъург дуй. ТӀаккха иза хьенан бехк бу, масала, да? Бехк-м, в первую очередь, да, хьуьллан Москвас цара, короче, елла поручени ю, цу хӀуманна реза а хилла, хӀара ден Путин и пехотинцаш бу бохуш вахаш нах буй, церан ала йиш яц цуьнга, хьаерзан, хӀе, кхузахь как бы ма леладела аьлла. ТӀаккха цо билгалдоккхуш ма ду, мехкан да мила ву, Рамзан мехкан да ву. Ва велахь, короче, дац. Арабаха, хӀара матрёшкаш арабаха, короче, дуй, хӀара Иван араваккха, хӀара Таня, Ваня, Саня, короче, дац, уьш арабаха. Цаьрга хӀумма ала йиш ма яц цхьа. ТӀаккха кхин а гена даьлларг ду даже вайна юкъа дац, дийца а оьзда доцуш дац, цхьа дӀайса кхуьйсуш йолу хӀума ший, цхьа лелош деггий, хӀинца и матрёшка ю бохуш, эггара цуьнан тӀехула лилхнаш бу уже, дуй. Ткъа билггал наблюдать дича, массо а ву гуш ду-кх, чисто и боьхалла яржо вай цӀа бахкийтина бу уьш.